Ассаламу гӀялайкум, ахӀерти динна узби-рузби! «Ас-Салам» газета бучӀанти нушачи гьаман суалтачил дугьабилзули бирар. Илдигъунтазибад ца саби «Хьунул адам чичил рарх рируси Алжанализир?» ибси суал. ЦабехӀтани, цаибил мурул вебкӀили яра декӀарбикили кӀинайс шери бякьунти хьунрани, хьарбиули бирар, Алжанализир чидил муруйчил рарх рируси хьунул или. ИдбаглакӀун, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ца ГӀяйша, разияллагьу анхӀу, ахӀенти лебилра хьунри гамъабири. ФиргӀянна Асиязи биалли багьахъурсири Алжанализир МяхӀяммад Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хьунул ретарниличила. Мурул бусурман хӀейалли, яра къанчанас суждабирули калунси мурул виалли? Илдигъунти ва дахъал цархӀилтира суалти алкӀули дирар. ГӀялимтани бурули саби: цаибил, даимти гӀямрулизиб гьарил сунес иш дунъяличив дигусиличил вируси сай. КӀиибил, хьунул адам сунела чидил мура гӀяхӀси хӀял-тӀабигӀят биаллира, иличил Алжанализир рирар. Аллагьла Расулла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хьунул Умму ХӀябибани илизи хьарбаили сари: «Эгер хьунул адамла гӀямрулизиб кӀел мурул биалли, ил чидилличил Алжанализир рируси?» Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, жаваб бедиб: «Ил рирар хӀял-тӀабигӀят бегӀлара гӀяхӀсиличил, сенахӀенну иш дунъяличиб ва итил дунъяличиб бегӀлара гӀяхӀси адамла хӀял-тӀабигӀят саби». ХӀябэсил, хьунул адамлизиб ихтияр лебли саби сунени чеввикӀес, сунес чичил риэс дигусил. Илкьяйдали Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, буриб, хьунул адам сунела гӀергъиси муруйчил рирар или. Ил тяхӀярли, хьунул адамла чумал мурул биалли, ил гӀергъиси муруйчил рирули сари Алжанализир, яра цаибил муруйчил, илди декӀарбикайчи вебкӀили виалли, яра илини декӀарварес рирули сари сунени сунечил варх бегӀлара гӀяхӀли вируси мурул. Рахли иш дунъяличир ЧевяхӀсиличи рирхули калунси хьунул адамла вирххӀерхуси мурул виалли, илис ЧевяхӀси Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, декӀарвируси сай мурул. Мисаллис, ФиргӀяван Асияс кьяйда, сарира Алжанализир МяхӀяммад Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хьунулли рируси. ГӀуррара Идбагли буриб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хьунул адамлис асубирули саби гӀяхӀси адабдешличил декӀарулхъуси мурул декӀарварахъес. Илини иру: «Ва дила Аллагь, субхӀянагьу ва тагӀяла, ил мурул наб бегӀлара гӀяхӀсирину, ну илис шери редаба». ХӀушани чебиуливан, исламлизиб адамла дагьриличи ва аргъайчи къаршили кабилзуси селра агара. Секьяйда сархуси Алжана? 33 Алжанализибти мурул ва хьунул адамтала дусмала лугӀи саби. Аллагьлизи, субхӀянагьу ва тагӀяла, тиладибирулра, хӀуша лерилра Илис мутӀигӀтили ва ЧевяхӀсила ряхӀму-уркӀецӀи сархутили, адабчертили диубли, хӀушала гьалар Алжанала къапу гьаргдарес багьандан. Шайх СягӀид Апандини Аль-Чиркавила дугьабизлизир ишгъуна дугьби лер: хьунул адамла сецад гӀяхӀти гӀямалти диалра, иличи мурул разили хӀейалли, илди заяли аркьян, ил дугели рулгули, хӀерли дубрурцули риаллира. ГӀяхӀти гӀямалти заяли архӀедукьахъес багьандан, хӀушала муйли гӀягӀниагарти дягӀбиртани ва гъай-мезли инжитмабиридая. Илдази хӀуша бяхъахъес тӀерхьа малугадая. Хьунул адамтани дирути макру гӀямалтачила ва дирути бунагьуначила Кьуръайзиб бурили саби. Илдани чус кур абилтӀули саби. ЦацабехӀти хьунул адамти илбисличибра гӀямултарли бирар. РухӀласи давлаличиб илдас мода ахӀерли саби, хъулирти ваяхӀра, дайбунтира дурала улкнала диэс гӀягӀнили сари. Илдигъунти хьунул адамти я арцли, я мургьили лукъули ахӀен. Баралра хъулиб се-биалра камбиалли, илдани сабурбирули ахӀен ва мурул гӀязабуркӀули сай. Илдани балули ахӀен, гьарли-марли се кьиматласил, ва гӀеббурутачи лехӀбилзули ахӀен. Гьайгьайрагу, лебилра хьунул адамти цагъунти ахӀен, леб илди-ургаб Алжана сархес дигутира. ДурхӀни абилкьули, хъали-цӀа бекӀдирули, муруйс кумекбирутира леб. Хъулибси баракат хьунул адамлизибад саби дигахъуси. Илди гӀяхӀти биалли, дурхӀнира бархьси бяркъличилти бирар. Хьунуй умуси беркеси биралли, дазайчил, ил букусила уркӀилизи нур кертӀу. Леб хьунул адамти, чули бируси балу-хӀебалути, жагьлу бикӀар илдас. Илгъуна балхӀебалнилис дарман саби багьуди касни. Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, хьунул адамтас дагьри имцӀадараб, багьудиличи гъира биахъес. ЧевяхӀсили бурибси бирули хӀербиралли, илдачи баракатла дахъал нигӀматуни гӀерти сари. Иш яргализиб нушани мура гьалар хьунул адамличир чертачила бурехӀе ва хьунул адамтас насихӀятуни гьаладирхьехӀе. Илини мура хӀурматбирес ва шаригӀятли белгибарливан илис хӀурматла мер декӀарбирес чебиркур. Кьуръайзиб белкӀи саби, хьунул адамталайчир мурул адамтала хъарти ва илдачи черти дахъал сари. Мура арц мяхӀкамдирен, хьунуйзиб ихтияр агара мура ихтияр агарли илди харждирес. Мура бегӀтала ва тухумтала хӀурматбирен ва илдачил чула рурси тяхӀярли рирен. Муруйс мурталра пишряхъили гьунириэн ва иличил жаллизи кахӀерерхес кьасбирен. Абзур бархӀи къаршидиркути челукьутачил ил инжитхӀейрахъес багьандан. Мурул агархӀели, ил хӀурматличил гьаниркахъен ва цархӀилтала гьалар иличила гӀярзмарикӀуд. Диги, уркӀецӀи, мукӀурдеш чедиахъен. ХӀед сунезибад дигуси секӀал илис хӀунира бедес къайгъибирен. Иличибли хӀуни илала дигай сархид ва сунечи хӀуни пикри бяхӀчиаъни илини ахъли кьиматлабиру. Мурул адамличи лехӀяхъниличибли хӀу уряхӀрируд ибси пикри гьеч гъаммабирахъид. МухӀяммад Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бурибси саби, хьунул адамла бегӀлара халаси ихтияр илала муруйзиб саби, мурул адамла ихтиюрти биалли, илала нешлизир. Муруй бедибси камли биалра, халасилизи халбарес ва ил багьандан баркалла багьахъес чебиркур. Хьунул адамличиб чебси саби муруйчир кьанни карихьес ва иличир жявли арилзес. Муруйзибад барес хӀейэси секӀал тӀалабмабирид ва, иличи ургӀебли, илала бекӀахъудила агиличи пикри бяхӀчииэн, илала тиладурми детурхахъес лайикьси замана бурген. Хьунул адамла жагадеш илала пасихӀдешлизиб ва сабурлизиб саби. Мурул адамлизибад сегъуна-биалра хатӀа кабикалли, муруй дурибти гъай ва дарибти баркьудлуми багьандан иличи хьунул ахир агарли гӀяйибта хӀериркьалли, ил секӀал муруй дебали ахъли кьиматлабиру. ЦархӀилти адамтала гьалар муруйчила гӀяйибта риркьес асухӀебирар, сенахӀенну муруйс ил секӀал хӀейгибилзан. Муруйзи хьунул ил разивирести хабурти дурес гӀягӀнити сари ва ил вачавархахъести хабуртачила хӀебагьахъес къайгъилизи рирес гӀягӀниси сари. Ил илала хъарихъли риэсра чебиркур. Чараагардеш акӀалли, илини мурул сунела арцличил гӀевурцу. Эгер хьунуй сунела имкан лебли къиянти аги-кьяйдализив ил гӀевхӀевцалли, сунечирти илала диги деткахъес асубирар. Сунела хьуна хӀекьлизив мурул паргъатли виахъес багьандан, хьуна баркьудлуми шаригӀятличил дурусдикибтили диэс гӀягӀнити сари. Хьунуй мурул жагадешличил разивирес гӀягӀниси сай, ил жагасили, умусили риэс чебиркур. ХӀерируси мер умули бихӀес чебси саби. Хьунул чараагарли дубруцес гӀягӀниси сари. Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, хъарбаркьни хӀясибли, чараагарти дехӀибала дирес иличиб чебси саби. Илала дурарад, суннатла дуббуцари мура ихтияр хӀясибли дурцути сари. Эгер муруйзибад хатӀа кабикалли ва сунечи вакӀили черрерхни тиладибаралли, ил черрерхес гӀягӀниси сари. Иличиб илкьяйдали чебси саби мура дигӀяндешуни мяхӀкамдиресра, сенахӀенну мура дигӀяндешуни гьаргдарни Аллагьлизирад урухкӀуси хьунуйчи балбикибси баркьуди ахӀен. Ил кьалли илала бирхауди бихьибси адам сари. Илкьяйдали ил уведлугесра асухӀебирар, сенахӀенну сунела илдигъунти баркь-бацличибли зигаръала акӀахъес асубирар. Магьар дихьнила ишдигъунти гӀяхӀдешуни лерти сари. Цаибилгъуна – бусурмантала цахӀнабик дебабикӀни ва халабиъни. КӀиибилгъуна – кьаркьа ва уркӀила ряхӀятдеш. Адамли хъайчикайъниличибли цархӀил тяхӀярли баргес хӀейруси ряхӀятдеш бургу. Кьуръайзиб белкӀни хӀясибли, магьар дихьни кьаркьа ва уркӀила ряхӀятдеш сархнигъуна саби. ХӀябъибилгъуна – адабдеш дихӀни. ЖамигӀятлизир адабдеш дихӀес ва хӀялалагардешлизивад мяхӀкамиэс багьандан, нушала Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хъарбариб: «Эгер хӀушачи сунела адабдешличи ва Аллагьличивад урухкӀудешличи ташмишдеш агарси адам сукни вакӀалли, илис хӀушала рурси шери редая. Ил хӀебарадалли, дунъяличир бархибдеш ва хӀярамдеш тӀинтӀдирар». Авъибилгъуна – кьам даимбарни. Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, адам кӀел бегӀтазивад алкӀахъусили виахъубси сай – мурул адамлизивад ва хьунул адамлизивад. Исламли саби хъайчикабаайчи мура ва хьуна ургабси бархбас къадагъабарибси саби. Илкьяйдали дурхӀя магьарлизивцун акӀубсили виэс гӀягӀниси сай. Шуибилгъуна – тухумдешла бархбасуни дягӀудиъни, илди чӀумадиъни. КӀел хъалибарг цадирули сари, илдала ургарти бархбасуни ва диги чӀумадирули сари. Магьарли мура ва хьуна ургаб цалис цали кумекбирни гӀеббурцу. Хьунуй мура баркьудлумазиб илис кумекбиру, хурег хӀядурбиру, палтар ицу, умудеш гӀеббурцу, дурхӀнас бяркъ бедлуга. Муруй хьуна хӀяжатдешуни кункдиру, ил гьар секӀайзирад гӀеррурцу. Илкьяйдали Исламли ЧевяхӀсила хӀукмуртачила гӀямрула дахъал шалуби баяндирули сари. Исламлила кьанунтачи чедетаахӀелли, нуша Аллагьла уркӀецӀиличи, илала ахирагар сахаватдешличи ва ил нушачи разивиъниличи аркура. Иличибли гӀяхӀдешличиб, узидешличиб ва вавалибяхъибдешличиб дебабиубси чӀумаси жамигӀят тӀашбатес вирар.